Janah kede jenda lampas ka tutup. Jam piga? Jam 10 mau tutup. Oh. Oh. Pak, ini Kak Tole, kita juga. Sama pendeta ena, kari ke pena gelarna kai. Pendeta. Oh. Jadi, Bongkar. Nih, Dia laput nina. Enak. Mereka saja. Kai nge dia wajib kita harus mana ini, teh? Aku ya, kaina. Lo nina. Dua sapat. Itu dua sapat. Apa itu dah ya? Oh, ampun, ampun. Ilalang mo pulo. Senari teh ya, Sem? Kurang? Dan pakai Rasuk dulu, rasuk dulu. Tahu gak dong. Ini ada Kasmani dan Bayu. Adi begetang ku baji lanai pe repu lima. Tamai kena je. Belum kak lengkap ya, men kena kena ari kena. Kok lengkap kalau ini? Tahu tuh lagi kami, ya, Kai? Tahu tuh kita lebih ini, ya. Ya, tadi lah.